Kitabu cha Ezekieli, muryangoni wa 18. Kila mut'u andafa kwa dambize mwenye. Neno ra Bwana rikinitsira kwamba, muhumiraho ndhumo na iambayo, babi za at'u marya zabibu za ts'ats'u na ana ao makigwirwa ni wadzira, dzulu za ntsi ya Israeli ni kukala manaye ni noni? Ujeri wenye here niishizho, Bwana Mulungu anaamba, ndhumo ii k'amundaihumira kaheri kahi za Israeli. Lola, maroho gosi ni gangu, roho ya bimut'u ni yangu, na roho ya mwana ni yangu. Ye andiyevihenda dambi nde andiyefa. Ela kala mut'u ni muhachi, na anagwira sheria na kuhenda garigo ga hachi na karakara, kala k'arya hat'u ha kuabudira milungu kahi za mirima, hedu kuabudu vizuka zha nyumba ya Israeli, hedu kumwangiza ukolo mukaza mwandziwe, hedu kulala na mwanamuche wakathi wa mwezini. Kala k'aonera mut'u ela anamuujira mudheniye cho arichomugwagira mufunga na k'amuhoka mut'u kit'u kwa nguvu, anaap'a chakurya enye ndzala na kuavika nguwo mario huhu. K'akopesha kwa kupata faidha, hedu kudzip'a faidha ya kuzidhi zhomu. Anadzishala husa na mai, anahukumu kwa hachi kahi ya mut'u na mwandziwe, na anahakikisha kukala anathuwa amuri zangu na kugwira malagizo gangu, mut'u iye ni muhachi, naye ujeri wenye andaishi, Bwana Mulungu anaamba. Ela akizhala mwana wa fujo, mwalagi, ahendaye mwenga ya maut'u gaga, ambago babaye k'ahenda hatha mwenga, anarya kahi za hat'u ha kuabudira milungu dzulu mirimani. Anamwangiza ukolo mukaza mwandziwe, anaonera akiya na atsowi, na kuahokera at'u mali zao kwa nguvu, k'aujira adheniye cho marichomugwagira mufunga. Anaabudu vizuka, anahenda maut'u ga kutsukiza, anakopesha at'u ili apate faidha, na anadzip'a faidha ya kuzidhi zhomu. Vidze mut'u iye andakala moyo? Hatha bule, iye k'andakala moyo. Kwa kukala wahenda maut'u gaga gosi ga kutsukiza, kwalagwa andalagwa. Na milatsoye indakala dzuluze mwenye. Ela mwana yuyu akizhala mwana andiyeona dambi zosi azihendazho babaye na idzaho anazona, iye akale k'andahenda maut'u dza gaga, akale k'andarya hat'u ha kuabudira milungu kahi za mirima, hedu kuabudu vizuka zha nyumba ya Israeli, hedu kumwangiza ukolo mukaza mwandziwe, hedu kuonera mut'u, hedu kugwira kit'u mufunga, akale k'ahoka at'u mali zao kwa nguvu, ela anaap'a chakurya enye ndzala, na kuavika nguwo mario huhu. Anadzizulia asihende uwi, k'akopesha kwa apate faidha, hedu kumala faidha ya kuzidhi zhomu, anagwira malagizo gangu na kuthuwa amuri zangu. Mwana iye k'andafa kwa dambi za babaye, ujeri wenye iye andaishi. Ela lola, babaye andafa kwa ut'u wa makosage mwenye, kwa kukala waonera at'u zhomu na akimuhoka nduguye malize kwa nguvu, na akihenda maut'u mai kahi za at'ue. Ela ninwi munaamba, kwanoni ye mwana asiadhibiwe kwa makosa ga babaye? Ye mwana akihenda garigo ga karakara na ga hachi, na kuhakikisha kukala anagagwira malagizo gangu, ujeri wenye andaishi. Ye andiyehenda dambi nde andiyefa. Mwana k'andaadhibiwa kwa makosa ga babaye, hedu bimut'u kuadhibiwa kwa makosa ga mwanawe. Hachi ya mwenye hachi indakala dzuluze, na uwi wa mut'u mui undakala dzuluze. Ela muthiriri akiricha dambize zosi arizozihenda na kugwira malagizo gangu gosi, na kuhenda garigo ga hachi na karakara, ujeri wenye iye andaishi, k'andafa bule. K'ana kosa hatha mwenga arirohenda, ambaro rindakumbukirwa dzuluze, andakala moyo kwa go maut'u ga hachi arigogahenda. Kwani mino nafwahirwa ni kifwa cha muthiriri? Bwana Mulungu anaamba. Vidze samba mino nikufwahirwa wakathi agalukaho na kuricha ngiraye mbii na kuishi? Ela mwenye hachi akiricha kuhenda hachi na akihenda dambi, na kuhenda maut'u gosi ga kutsukiza here ahendazho muthiriri, vidze andakala moyo? K'ahana hatha ut'u mumwenga wa hachi uriwohenda undiwokumbukirwa, kwa ut'u wa kutsowa muaminifu kwa kwakwe, nayo dambi ariyohenda andafa. Ela ninwi munaamba, ngira ya Bwana si karakara. Vikara sirikizani, h'enwi at'u a nyumba ya Israeli. Vidze ngira yangu si karakara? Vidze zo ngira zenu zo zirizo k'azi karakara? Mwenye hachi akiricha kuhenda hachi, na akihenda uwi, andafa kwa ut'u uwo, kwa ut'u wa uwi ariwouhenda andafa. Kidza muthiriri akiricha uthiririwe ariwouhenda na akihenda garigo ga karakara na ga hachi, andathizha rohore. Kwa kukala waririkana makosage gosi arigogahenda na akigaricha, ujeri wenye andaishi, k'andafa bule. Kidza at'u a nyumba ya Israeli nikuamba, ngira ya Bwana si karakara. H'enwi at'u a nyumba ya Israeli, vidze ngira zangu si karakara? Samba zo ngira zenu ndo ambazo k'azi karakara? Kwa ut'u uwo, h'enwi at'u a nyumba ya Iziraeli, nindahukumu kila mumwenga wenu karakara na mahendoge, Bwana Mulungu anaamba. Thubuni na muriche makosa genu gosi, sidze gakamuhenda mukanongwa-nongwa. Gatsuheni makosa genu gosi murigogahenda, mudzipatire moyo musha na roho mbisha. Mbona munamala kufwa, h'enwi at'u a nyumba ya Iziraeli? Sifwahirwa ni kifwa cha mut'u yeyosi, Bwana Mulungu anaamba. Bai thubuni, mupate kuishi.